حي على الفلاح. Дала боху шен Къуръан чохь, шу Делах кхералаш, ай, шу Шех кхералаш боху Аллах Дала. Иштта Дела ву иза. تساءلون به, аша вовшашка дуйнаш бууш. Муха дуйнаш бууш? والله, بالله бохуш, шен цӀе а йоккхуш, аша чӀагӀонаш еш волу Дела ву шуна иза. والأرحام, шен дуьхьа аша гергарлонаш лелош волу Дела ву шуна иза боху. ХӀокху Дала мел алсам дуьйцу ду гергарлонаш лелдан лаьцна. Элча дуьххьара ваийтинчу хенахь Дала уггар хьалха цуьнга аьлларг, Дела цхьаъ йоьллачул тӀаьхьа гергарлонаш дӀатийса аьлла цуьнга, вовшийн сий де, вовшийн деза дан деза аьлла, ваийтина ву Элча вайна юкъа, عليه الصلاة والسلام. Дала боху, أستعيذ بالله: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. Шу герга дуй тӀаккха боху, шу тӀехӀиттийча, аша латтехь бохамаш беш. وتقطعوا أرحامكم, аша вовшах долу гергарлонаш хеда а деш. أولئك الذين, нах бу уьш боху Дала, لعنهم الله, Аллах Дала ша неӀалт ма аьлла цу нахана, فأصمهم, ша къора ма бина, وأعمى أبصارهم, церан бӀаьрса ша дӀа ма даьккхина боху, къематдийнахь ша бӀаьрзе а болуш, къора а болуш балор ма бу и нах боху Аллах Дала вайга. قال الله تعالى, أستعيذ بالله: الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. И нах бу уьш, шаьш Деле чӀагӀо йинчул тӀаьхьа, хӀунда тӀаьхьа хир ду шаьш чӀагӀо йинчул тӀаьхьа, Делаца йина чӀагӀо йохош хир болу нах бу уьш, ويقطعون ما أمر الله به, Дала шайга гергарло де аьлла долу, шайга омра дина долу хӀуманна тӀаьхьа ца болуш болу нах бу уьш боху. أن يوصل ويفسدون في الأرض, латтехь бохам беш, أولئك هم الخاسرون, и нах бу уьш декъаза болу нах. قال الله تعالى: والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Юха хьадалийна цо, Делаца йина чӀагӀонаш юха а еш, Аллахьна Ӏеса а хуьлуш, шайн вовшах юкъахь долу гергарлонаш хеда а деш, Дала шайга де аьлла долу хӀуманна тӀаьхьа а ца болуш, Дала шайга ма де аьлла долу хӀуманна тӀаьхьа а болуш болу нах, и нах Дала ша неӀалт аьлла хьуна царна, уггар вон хилла, боьха хилла жоьжахати хӀусам кечйина ша боху, Дала лардойла вай. Аллах Дала Къуръан чохь вайна билгал доккху вовшах дезар, вовшах дашар, вовшах сийдар, вай вовшах гергарло лело дезий хаийтар ду иза. Жимачо воккхачун лерам бар, воккхачо жимачун сийдар ду иза. Элчан хьадисашкахь билгал дина, Дала шен аяташкахь билгал дина. Элча вайна юкъа дуьххьара Аллах Дала цхьаъ вар, ша элча тӀаьхьа гергарлонаш лелде аьлла ваийтина, элча валлалц гергарлонаш лелош ца хилла. Тахана заманчохь вайна юкъахь кӀезиг ду и гергарлонаш, хӀунда аьлча цхьаъ шен бахамах я даржехь сов ваьлча, шен гергара стаг вицло цу, шен накъост вицло цу, гӀийла миска волуш волу, цуьнах ваша а ца веш иза. Аллах Дала шен гергахь уггар доккха долу къа ду шуна боху иза, делахь вайна доккха ца хета иза, доккха хьарам долуш хӀума ду шуна иза. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى خلق الخلق حتى إذا فرغ منهم قامت الرحم. Дала дуьххьара халкъ кхоьллинчу боху элчано, عليه الصلاة والسلام, халкъ кхоьллина, ша халкъ кхоьллина ваьлча, юха цунна тӀаьхьа юкъе гергарло кхоьллира боху Дала. Гергарло цу халкъана юкъе дӀахӀоттийра Аллах Дала, فقالت, тӀаккха цу гергарлона элира, дистхилира: هذا مقام العائذ بك من القطيعة. ХӀара меттиг ю ахь шена елларг, ша хадарх, хьоьца лардала долуш, шен сий ца дойуш, ша ларйийр долу меттиг, хӀара меттиг ю ахь шена елларг, элира цо. قال: نعم, Дала, и ю ша хьуна елла меттиг, иза нахана юкъахь, иза наха гергарло лелор ду хьуна, хьо царна юкъахь дийна лаьттар ду хьуна, элира. أما ترضين, хьо реза дуй, элира Дала цуьнга, أن أصل من وصلك, хьо гергарло дӀатесна стаг ша ялсамане тосур ма ву, وأقطع من قطعك, хьо гергарло дӀахадийна стаг ша хадош реза дуй хьо, элира цо. قالت, цу гергарло, بلى, ша реза ду, فذاك لك, элира Дала цуьнга. Иштта ду хьуна иза. Хьо гергарло дӀатесна стаг ша дӀатосур ма ву, хьо хадийнарг ша хадор ма ву, элира Дала цуьнга. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа элчано дийшира: шу герга ду-кх, аша бохамаш бахь, аша гергарлонаш хедахь, Дала шуна неӀалт аьлла шуна, Дала шу къора а долуш, бӀаьрзе а долуш къематдийнахь далор ду шуна, элира. Дала лардойла вай. Элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام: لا يدخل الجنة قاطع رحم. Гергарлонаш хедош волу стаг ялсамане гӀур вац шуна, элира цо, عليه الصلاة والسلام. إن أعمال بني آدم تعرض كل خميس ليلة الجمعة. Адам пайхамара тӀаьхьенан массо а цара йина Ӏамал, хӀора кӀирнахь пӀераскан буьйсанна гучуйохуш ма ю церан Ӏамалш боху. Ай, и бохург ду, АллахӀа къобал еш ю уьш кху буьйсанна, АллахӀа гучуйохий, хӀор лай шоккхул Ӏамал йина хьуна кӀиран чохь аьлла. فلا يقبل عمل قاطع الرحم. Гергарло хадийна стеган Ӏамал къобал еш яц боху цу буьйсанна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта عن جابر дийцина ду, رضي الله عنه قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча веара боху шайна тӀе, ونحن مجتمعون, шаьш гулделла Ӏаш долуш. فقال, элчано элира боху, عليه الصلاة والسلام: يا معشر المسلمين, хӀай бусулба нах, اتقوا الله, шу Делах кхералаш, элира элчано, وصلوا أرحامكم, шайн гергарлонаш дӀатийсалаш, аьлла цо. فإنه ليس من ثواب أسرع من صلة الرحم. Ял хиларехь сихо еш цхьа а Ӏамал яц шуна, аша дӀатосуш долу гергарло вала сиха Ӏамал еш. Цул а йоккха ял хуьлуш, цул а сиха ял дӀаяздеш, цул а хӀума дац шуна, элира. وإياكم, шу ларлолаш, والبغي, вовшийн хьагӀнашах, فإنه ليس من عقوبة أسرع من عقوبة البغي. ХьагӀ йина волу стаганна цул сиха Ӏазап далар сихо еш цхьа а Ӏамал яц шуна. وإياكم, шу ларлолаш, элира цо, وعقوق الوالدين, ден-наннах вон хиларх ларлолаш, فإن ريح الجنة, баккъала ялсаманин хьожа ю шуна, يوجد من مسيرة ألف عام, 1000 шарахь хьо ялсаманин гена ваьлча, цигахь ялсаманин хьожа ю шуна йогӀуш. والله, элира элчано, عليه الصلاة والسلام, لا يجدها عاق ولا قاطع رحم. 1000 шарахь Ӏойоьдуш хилла ялсаманин хьожа, цунна забаран хьожа йогӀур ма яц, шен ден-наннах вон хилла доьзал волчунна, гергарло хадийна волу бусулба стаганна хьожа йогӀур ма яц цунна, элира. ولا شيخ زاني, зина а дина, шен оьмарехь зинаш а деш, тоба ца деш велла волу стаганна а йогӀур яц шуна ялсаманин хьожа. ولا جار إزاره خيلاء, оцу стаганна йогӀур яц шуна ялсаманин хьожа, шен хечин когаш охка а дина, лаьтта текха а текхаш, кураллина шен хечин когаш охкийна еш волу стаганна ялсаманин хьожа йогӀур яц шуна, элира элчано, عليه الصلاة والسلام. إنما الكبرياء, элира, куралло баккъала لله تعالى, لله رب العالمين, хӀара Ӏалам кхолла а кхоьллина, хӀара Ӏалам кхио а деш ву АллахӀ Далла бен бакъо яц шуна куралла ян, делахь цу Дала куралла еш яц. АллахӀ Дала аят далочу хенахь, ас ала дезаш а, ана ала дезаш а, إنا олу цо, إنا бохург ду оха дина, نحن тхо ду, бохуш АллахӀа хьадалош ду аяташ. Тхо муьлш ду, ша шен малайкаш дина иза олу, делахь малайкаш дина хӀума ма дац, АллахӀ Дала шайн буьйр делларг бен ма, Дала шайн ницкъ белларш бен цара хӀума дийр ма дац. Цундела Дала вайга масал эцийта шена куралла ца езара, إنا, ана ца олу цо, نحن олу цо, جمع хьаяьлла цу множественное число. وأصبهاني, иштта дийцина дара, كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, шаьш дара боху цо элчанна гонаха хевшина Ӏаш. فقال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: لا يجالسنا يوما قاطع رحم. Вайна юккъехь ма Ӏойла гергарло хадош волу стаг. Ай, и бохург ду, вай гулделла ду, вайна юккъехь шен гергарло хадийна, цхьаьнца оьгӀазвахана, я цхьаьнца дов даьлла веана стаг валахь, хьалагӀаттий аравала, элира цо. فقام فتى من حلقة, цхьа жима кӀант хьалагӀаттира ву оцу гонан чӀогӀара юкъара, فأتى خالته, шен ненаш йолчу веана, له قد كان بينها بعض شيء. Цу ненашна цунна юкъа доьжна цхьа хӀума хилла цаьршинна, فاستغفر لها, цу кӀанта шен ненаше къинтӀера ялар дехира. فاستغفرت له, ненаш къинтӀера елира цунна, ثم عاد إلى مجلس. Юха а цу маьждиге хьавеана, оцу гонан юкъе вахара ву и кӀант. فقال النبي عليه الصلاة والسلام, тӀаккха элчано элира: إن رحمة لا تنزل على قوم فيهم قاطع رحم. Делера къинхетам буссур ма бац, элира элчано. Цу тобанна тӀе буссур ма бац иза, шайна юкъахь цхьаъ хилла гергарло хадийна волу стаг шайна юкъахь волчу, элира цо. Оццул чӀогӀа доккха ду шуна АллахӀан гергахь гергарлонаш вай вовшашца ца леладар. Вай вовшашха цхьаъ цомгуш хилахь, цуьнан тӀе гӀо дагадеш ду вай. И цомгуш ца хилахь, и вовшийн Делан дуьхьа нийят дина, Делан дуьхьа суна сан бусулба ваша веза, Делан дуьхьа суна сан гергара стаг веза аьлла, вовшашка тӀе а тоьхча, чу а тоьхча хила дезаш ду вай. Вай иштта дацахь, вайна юкъахь марзо хир яц, вайна юкъахь марзо яцахь, вайн ийманаш хир дац, вайн ийманаш дацахь, вай ялсамане дахан гӀур дац, шун элчано билгалдина шуна шен хьадисехь. Дала лардойла вай. Шайхана дийцина дара: الرحم معلقة بالعرش. Элира цо, и гергарло вай стигал лекха йолу Ӏаршна дӀахӀоьттина ду шуна, элира гергарло. И вара и стигал йолу АллахӀ волчу меттехь и гергарло дӀа а ваьллина ду шуна, ай, кхозадала Ӏаш ду и гергарло, сацадала Ӏаш ду иза. تقول, цу гергарлоно олу боху дистхуьлий: من وصلني وصله الله. Со дӀатесна вилла валахь, Дала дӀатасийла иза олий. ومن قطعني قطعه الله. Ша хадийна ву, даьккхина вилла валахь, Дала хадойла иза боху. Ай, и хьан гергарло, ахь лело дезаш ду гергарло, Ӏарш тӀехь кхозаделла, чу дожа Ӏаш лаьтта ду иза. Ахь дӀатасахь, къовлуш ду иза. Амма хьан вон бусулба вешин гергарло хадахь, и Ӏарш тӀехь ду гергарло чу дужуш ду, тӀаккха цунах сардам буьйлуш бу, Дала хӀокху хадойла иза олий. عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Элча хезира шена боху олуш. قال الله عز وجل, элира боху элчано. Лекха сийлахь волчу Дала элира аьлла: أنا الله, ша АллахӀ ву, элира боху цу Дала. وأنا الرحمن, ша къинхетам беш, ша къинхетам беш Дела ву ша, элира боху цу Дала. خلقت الرحم, رحم боху дош кхоьллина ша. Рахьман боху маьӀна дича, гергарло боху ду иза. Рахьман боху дешан хьадаьккхина ду боху Дала ша. وشققت لها اسما من اسمي, шен цӀарах цӀе йиллина ша цу гергарлонан. فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته. И дӀатесна вилла валахь, ша цӀа а ву ма йо, ша ялсамане дӀатосур ма ву и стаг. И хадийнарг вилла валахь, ша цӀа а ву ма йо, ша ялсаманех хадор ма ву и стаг боху. АллахӀ Дала даздеш, сийлахь деш, шен цӀарах цӀе йиллина цу гергарлонан رحم аьлла. Рахьман къинхетаме волчу маьӀна ду цуьнан. Къинхетаме вовшашна беш болу къинхетам бу иза. ومن لم يرحم الناس لم يرحمه الله, аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام. Нахах къинхетам ца беш волу стаганна, Дала цунах къинхетам бийр бац шуна аьлла. تقول, и гергарлоно олу: يا ربي, ай шен Дела, إني قطعت, ша хадийна ма ду. يا ربي, ай шен Дела, إني أسيء إلي, ша шена вон дина ма ду. «Я Рабби, хӀай шен Дела, инни зулимту», шена зулам ма дина. «Я Рабби, я Рабби», бохуш кхойкхуш ду боху гергарло. Фа яжибу, Дала цунна жоп ло тӀаккха. «Ала тардина», хьо реза дуй, «ан асила ман васалак, ва акътаӀа ман къатаӀак», аьлла, хьан далийна цу юкъа-юкъа далош ду цо. Хьо реза дуй, элира Дала цу гергарлоне, ша дӀатосур ма ву хьо дӀатеснарг, хьуна дика динарг, хьо гергарло лело стагана ша гергарло лелор ма ду, амма хьо дӀахадийна стаганна шен Ӏазап хир ма ду, элира Дала. Хьо реза дуй, элира цо цуьнга. Цу гергарлоно ша иштта реза ду-кх, элира цуьнга. وأخرج الشيخان: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه, элира элчано, عليه الصلاة والسلام. Баккъала Делах тешаш верг мила валахь, цунна къематдийнах тешаш верг мила валахь, шен хьаша ларийла цо, шен тӀевеанчу хьешан лерам бойла цо. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. Иштта элира цо, Делах тешаш верг мила валахь, къематдийнах тешаш верг мила валахь, иштта цо гергарло леладойла. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت, аьлла, юха а далийра цо. Ша баккъала тешаш ма веззара Делах тешаш верг мила валахь, къематдийнах тешаш верг мила валахь, цо алийла диканиг алийла ша, ша диканиг ца алахь цхьацца алийла ша вовшашка Ӏадда Ӏойла, аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام. وأبو يعلى بإسناد جيد عن رجل من خثعم قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, цхьана бусалба стага дуьйцура, ша веанера боху элча волче, وهو, элча волуш, في نفر من أصحابه, шен асхьабаш чӀагӀдеш, церан юккъе вахиъна Ӏаш волуш. قلت, ша элира боху: أنت الذي تزعم أنك رسول الله, хьо ву иза, хьо элча ву бохуш, хабарш даьржинарг, элира ша боху элчане, عليه الصلاة والسلام. قال, элчано: نعم, ву ша, элира боху. قال, قلت: يا رسول الله, элира ша боху, أي الأعمال أحب إلى الله؟ АллахӀна уггар дукха еза Ӏамал муьлха ю аьлла. قال: الإيمان بالله, элчано элира, Делах ийман дилар ду-кх, Делах хьо тешар ду, хьуна тешаш ма веззара. قلت: يا رسول الله، ثم مه؟ Цул тӀаьхьа хаьттира ша, Делан элча, цул тӀаьхьа муьлха ю езаниг аьлла. قال, элчано аьлар: صلة الرحم. А гергарло леладар да хьона. قلت: يا رسول الله, аьлла, юха хаьттар ша боху: أي الأعمال أبغض إلى الله؟ АллахӀана уггар ца езаш Ӏамалш муьлш ю аьлла. قال, элчано аьлар: الإشراك بالله, Делаца накъост дар ду аьлла. قلت: يا رسول الله، ثم مه؟ Цул тӀаьхьа муьлха ю аьлла хаьттар ша. قال: قطيعة الرحم, аьлар боху элчано. Гергарло хедар, гергарло дӀахадар АллахӀана уггар ца езаш йолу Ӏамал ю хьуна аьлла. قلت: ثم مه؟ Аьлла ша, цул тӀаьхьа муьлха ю аьлла. قال, элчано аьлар: ثم الأمر بالمنكر, вон хӀума де аьлла амар дар ду хьуна, والنهي عن المعروف, дика хӀума ма де аьлла амар дар ду хьуна. ХӀай, и бохург ду. Иза дохуш ду-кх, ахьа цхьа вон хӀума деш хьайна стаг гича, ахьа цуьнга вон хӀума ма де ца алахь, ахьа цуьнга дика хӀума де ца алахь, иза АллахӀан гергахь шен Къуръан чохь цо билгал а дина, шен гергахь доккха ду шуна боху цо, Далла дала. أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال: إني أذنبت ذنبا عظيما فهل لي من توبة, элира. Элчанна тӀе веана цхьа стаг, тӀе веана, элчане аьлла цо, عليه الصلاة والسلام: ша цхьа доккха къа дина ша, хӀай Делан элча. Дала шен тоба къобалдийр дуй те, аьлла. قال, элчано аьлла: هل لك من أم, нана йий хьан дийна? قال: لا, нана яц ша, элира цо. قال, элчано аьлла: وهل لك من خالة, ненан йиша юй хьан? قال: نعم, ненан йиша ю ша, элира цо. قال, элчано аьлла: فبرها, цунна дика де, элира цо. ХӀунда аьлча ненан йиша ненан меттана лоруш ю, элчанан хьадис долу дела. Хьайн нана дийна яц, хьайн ненан йишан лерам делахь, хьайн гергарчу стагана гергарло леладелахь, АллахӀ Дала тӀаккха хьан тоба къобалдо, хьан къа, хьан къинах гечдо герга хьуна АллахӀ Дала, элира цо. ليس الواصل بالمكافئ, элира элчано, ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. Гергарло лелош верг иштта гергарло дац, элира элчано. Хьайца цхьа стаг гергарло лелийча, цуьнца лелош, цо хьайца гергарло ца лелийча, юха цуьнца ца лелош. Баккъалла гергарло лело ма деззара гергарло лелош ву шуна, шеца цо гергарло ца лелийча, делахь Делан дуьхьа, цунна къинтӀера а ваьлла, и волчу гергарло лелийна стаг, и баккъалла гергарло лелош ву шуна АллахӀан гергахь, элира цо. وفي مسلم, иза дийцар хьан ду, я Расулаллах, аьлла хаьттина хиллера асхьабо: إن لي قرابة أصلهم ويقطعوني وأحسن إليهم ويسيئون إلي. Шен цхьа гергара нах бара, элира цо, ша цаьрца гергарло леладо, цара шеца гергарло дӀадоху. Ша цаьрца дика хуьлу, уьш шеца вон хуьлу. وأحلم عليهم, ша цаьрца мелла кӀеда-мерза хуьлу ша, ويجهلون علي, шена тӀехь уьш вон хуьлу. فقال, элира цо, عليه الصلاة والسلام: إن كنت كما قلت فكأنما تسفهم المل, الرماد الحار. Нагахь санна, хьо айхьа ма боху, хьо лелаш велахь, уьш хьоьца иштта лелаш балахь а ма, хьо цаьрга ма-тузза йоду, ахьа цаьрца гергарло ма-тузза леладо, цара хьо вуха ма-тузза туху, ахьа и нах йовха, цӀе лаьцна йовхачу хӀума юкъа тоьхча санна боху и нах боху. ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. И Дела хьуна гӀо дечуьра дӀавер ма вац, и нах жоьжахати тоьхча дӀавер ма вац, хьо цаьрца гергарло лелош мел ву, уьш хьоьца гергарло дуьхьал лелош мел боцу, элира боху элчано, عليه الصلاة والسلام. И гергарло леладар, и доккха хӀума ду шуна. И гергарло ца лелийначун доккха къа ду шуна. И гергарло лелийначун доккха йоккха ял ю шуна боху. Вай Къуръан аятехь билгал дина вай, элчан хьадисашкахь билгал дина вайна. Цхьа къонах хилла боху бусулба стаг. Кху юьртах дехьа юьрте воьдуш шен бусулба ваша волчу, Делан дуьхьа шен накъосталла, шен бусулба ваша волчу воьдуш хилла зиярате. ТӀаккха АллахӀ Дала малик дахийтина адамийн куьцехь даьлла, цхьана некъа дӀавоьдучу хенахь. И малик дуьхьал дахана хаьттина хилла цу стаге: «Хьо стенга воьдуш ву?» аьлла. Кху стага аьлла тӀаккха: «Шен бусулба ваша волчу воьдуш ву ша», аьлла. «Ва, хьуна декхар вара иза?» элира цо, малико. «Вацара». «Ва, тӀаккха хьо цига вахча хьуна схьаяла хӀума дуй?» элира малико. «Дац шена схьаяла хӀума, делахь Делан дуьхьа шен гергарло лелош нийят дина воьдуш ву ша», элира цо. ТӀаккха цу малико элира: «Ша АллахӀ Дала дахийтина геланча ду хьуна тӀе, ша малик ду хьуна, АллахӀа кхаъ боккхуьйту хьуна, хьайн бусулба ваша мел веза хьуна, хьайн бусулба ваша везачул а АллахӀна хьо дукха веза», элира цо. ТӀаккха хьуна хьайн бусулба ваша везча, АллахӀна хьо везча, АллахӀна везачу стагал вехаш-Ӏаш цхьа а вац кху дуьненахь, эхартахь. ТӀаккха вай вовшах гергарлонаш лелийча, вай вовшах дукха дезча, вай АллахӀна дезар ду, вай АллахӀна дезаш хилча, вай АллахӀна герга хьоме хилча, АллахӀ Дала вайх къинхетам бийр бу, тӀаккха вайл вехаш-Ӏаш цхьа а вац кху дуьненахь, эхартахь, вайна хаахь нагахь санна. Амма бакъду шайтӀа ду шуна. يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء, аьлла Дала шен аятехь. И шайтӀа, иблис шайтӀа ду шуна, шун юкъе мостагӀалла таса лаьаш, шун юкъе вовшах шу оьгӀаздахийта лаьаш. Шун билггал мостагӀ ду шуна шайтӀа, аьлла Дала. Цунах шу ларлолаш. Цхьана вешийгара ледарло яьлча, цуьнца оьгӀазвала ца веза вай цхьа а. Вай зуьйш, АллахӀа собар до-те, са дохьу-те аьлла, даийтина ду цуьнгара ледарло. Цуьнга а деза, шегара яьлча вукхо хьалаца а деза. Вовшах кӀеда-мерза хила деза, вовшах гергарлонаш лелош хила деза. И шайтӀанна вайна тӀехь толам баккхийта а ца деза. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. Шу ялсмане дагӀане гӀур ма дац, элира Элчано, аша ийман диллалц, аша ийман диллина долур ма дац шу вовшах дезалц. Ша цхьана хӀуманна тӀе нисдой шу, элира Элчано, аша и хӀума дахь, шу вовшах дезар долуш. أفشوا السلام بينكم, шайна вовшах салам далар даржаделаш, элира. Жимачо воккхачуьнга лойла салам. Говрахь вогӀучо, я велосипедахь вогӀучо, гӀаш вогӀучуьнга лойла салам, гӀаш вогӀучо лаьтташ волчуьнга лойла салам, ирахь лаьтташ волчо хиъна Ӏачуьнга лойла салам. Салам далар суннат ду шуна, схьаэцар фарз ду шуна. И салам далар хьалха динчунна ял алсам хир ю шуна. Делахь, салам дала ца дезаш меттигаш бу шуна. ХӀун меттигаш бу уьш? И стаг яа хӀума юуш валахь, цуьнга салам дала ца деза. И стаг Къуръан доьшуш валахь, цуьнга салам дала ца деза. И стаг ламаз деш валахь, цуьнга салам дала ца деза. И стаг ламаз оьцучохь, бахьийчохь валахь, цуьнга салам дала ца деза. И стаг нагахь санна маьждиг чу Ӏамалш еш нах балахь, я беш хьехам балахь, хьехам беш волчу чу ваьлча, салам дала ца деза цаьрга. Милаша дала деза шуна салам? Маьждигехь хевшина Ӏаш долчу малайкашка дала деза шуна салам. Цара схьаоьцур ду цуьнгара салам. Салам дала, шен ши ракаӀат суннат ламаз дан деза шуна. Ша дина ваьлча, шен уллехь волчуьнга, шен дехьа-сехьа волчуьнга салам дала деза шуна. Чу а мохь бетташ, ламаз тӀехь верг юкъара воккхуш, хьехам беш верг юкъара воккхуш, хьехаме ладугӀуш верг юкъара воккхуш, Къуръан доьшуш верг Къуръан юкъара воккхуш, хӀума юуш верг хӀума юучуьра юкъара воккхуш, ламаз оьцуш верг ламаз оьцучуьра юкъара воккхуш дала дезаш дац салам. ХӀетахь далар карахӀат ду иза, нежелательно ду, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаболчара олу: «Салам ло», олий, салам луш ца хезара шена олий. Цхьа хьадис ду оцу иза далийна долу: «Салам дала деза», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «Салам дала деза шайн юкъахь, шу вовшах дукха дезар ду шуна», аьлла цо. Вукху кхин хьадис далийна цо: «ХӀокху-хӀокху меттехь далар карахӀат ду шуна», аьлла. Ши хьадис далош хилча, цуьнан бухе хьажа веза иза, цуьнан шархьа хьажа веза иза, цунна дуьхьал долчу хьадис дуй, дац хьажа веза иза, тӀаккха ала дезаш ду цо нахе. Ша нахе олуш дацахь а, цхьана шинга ала цо ма безаш бу цо иза. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшах дезарехь, Дала шарехь, марзонах сов дахийла вай, Дала ийманах сов дахийла вай. Цундела сийлахь волчу Дала тховса кхузахь вай вовшах тохар, кхана къематдийнахь ялсаманечохь вовшах тухийла вай. وصلى الله تعالى وسلم على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله تعالى وسلم على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله تعالى وسلم على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله تعالى وسلم على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله تعالى وسلم على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.